A tapu, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, enke fa u seefi si kaba, dati wani taki u de nownow ya so na Maipasula, na a tournoi fu a Sutu Go di fu 12 dei oli ya so. Ai bigin tamaa 26 fu go miti 27 dei fu fo mun fu baka yali 2025. En a abi 16 team di kon a yali ya fu permet a tournoi. Team be de moo ipi san den taigi wi, ma den á be man teke ala den team. Dati wani taki yu á man di fi yu á kon a yali ya so, dati wani taki taawan e de, taawan e kon ete, we opo taki yu o de nen. En den team di de na a tournoi ya so, a ini a groupe A yu abi City, yu abi New Team, FC Wayana, FC Grand Santi. A groupe B yu abi New All Star, a Mutende, El Machivoto, FC Lawa Metal. A groupe C yu abi NGM, Apatu, Hall of Fame, FC Dagu Ede. En a groupe D yu abi Bloc 70, FC Lawa, Flamingo anga FC Leta. Dati wani taki 16 team de, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. En den pee e bigin tamaa 8 yuu, dati wani taki yu á mu lati. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, u si taki a sani de a ini pisi kaba, u miti anga a man di meke a nen fu a tournoi ya so go moo faawe seefi, MC Flup. Dati, san yu e taigi den sama? We, ya, fa a waka, ala den sama u seefi sabi na mindii neti u de, da u seefi sabi na wan moi a tapu yuu, a tapu yuu, enke fa u seefi sabi, a lesipeki anga saka fasi na a moi fasi. Da na so we taki anga wi taki a bigi wooko di u seefi sabi du fu a gaan bali fu Sutu Go di u seefi sabi a ini Maipasula ai pasa. Di nownow ya mi denki a 16 ekipi tamaa, wo biki anga den. Sama di e naki fu boli anga sama di no man fu kii wan kaw, dus na den problemu. Ma tamaa na fu wan kaw we bigin, sonde we kaba a kaw, winsi a 12 a neti, a ná a problemu ye, we kaba a kaw sonde neti. Na fu wan kaw tu? Ok. Fa a kaw e bali? Oh. U taki, alikiman, en we suivi ala sani na Wi Lutu Media, YouTube, Facebook, a pe wan yelo. U de anga a edeman, a président fu a association Sutu Go, di o taki anga a foluku fu a oli fu a tournoi ya so. Fa i go, baala, san i abi fu taigi a foluku anga ala den baliman di kon a so ya so fu kon piisii makandaa anga wi? San mi be abi fu taigi den man, na a lesipeki, bika a lai sama di kon na wi, den baliman seefi, a lai baliman. Da te lesipeki de a u mindii, da ala sani e go moi. Anga a taawan, a cohésion, taki nyan makandii, bika i seefi sabi, ala man ná sabi denseefi. Ma te u kon miti so, da ai permettre, winsi i ná sabi ala sama, i e sabi wan tu sama a ini. Ai. Da mi be taki anga u taki a bali o bigin tamaa 8 yuu, fu kon luku bali, bika a o sipan. Edisi ya na a 12 édition de ya. Ai, da meke den kon, da den kon luku bali na a terrain fu Stade Vancouver. So den fegete, san de fu wini na a tournoi ya? Na fu wan kaw. Na fu wan kaw, wan kaw de fu wini. Wan kaw de fu wini, anga a abi agu, a abi kaabita, anga foobowtu, anga coupe, anga médaille. Ok, mi baala, a lasiti vraag di u o akisi na taki, fa u e fii fu sowan sani, we, te na Maipasula, pe den sama mu teke boto, u pala ini seefi a sai, ma den sama e kon nofo nofo, fa u e fii? U e fii piisii, bika mi ná o koli, u e fii piisii, bika den sama e kon a wi, bika na a yali ya e meke a 12e édition. Den sama ala yali den e meke moiti fu kon na a tournoi. Da mi e seni wan big up gi a speaker fu wi, MC Flup. Bika a wan fu den taangaman fu a tournoi. Da mi e gi en wan gaan bigi big up. U seefi sabi taki a tournoi ya so, ai sipan, ai poloki. Dati wani taki efu yu de faawe, ná booko ede taki Wi Lutu Media o meke ala en moiti taanga taanga fu soi u san e pasa na Maipasula ya so, anga lobi, anga piisii. En nownow so u de anga wan fu den baala fu di u sabi enke a baala Yoto, u denki taki a man abi wan team, fa i go, baala? Dati wani taki, nownow so san i e taigi den sama fu a tournoi ya so? Ai go to Flexi, kulu kulu e bia. Ya, san u wani taigi den, a wan moi sani fu den seefi be kon si sur place. Ma alawasi fasi di na Wi Lutu Media de ya, a o soi u den ya de ya. Ma u man komoto anga wan team te na a se fu Kourou, poti den man a pleni, doo ya so. En a, wat, mi si maiki u poti, taki, a andi o dongo gwe komoto na luku ya so yali ya. Kon taki san i kon ya so, i de kaba kaba taki a wini u kon wini a sani ya. Bia, mi wani filme a fosi pe fu mi. Ala wan attaque u man e lai wan bal. Ala wan montée fu den joueur fu mi, a wan bal den e go lai. Yoto, kon a i baka o. Baa, u daai kon a mi baka. Da kon taki nownow so, a ini ala den 16 team disi, i si taki na kuuku a sani ya e gwe. Mi anga Grand Santi de a ini wan poule. Wi anga City, wan team fu Mapaya. Anga wi anga den Ingii baala fu mi. Mi komoto premier fu a poule anga 10 victoires. Te a man ya handi o pasa, i kon miti mi baka, i baa. Ok, baala Yoto, u yee kaba. En nownow a so, san na a message i e sende gi ala den taa edeman fu den team? San na a message i e sende gi den? Non, wan taa edeman taki, bifo a wini, na piisii u kon. Ya, wan momenti u kon paati makandii. U de a vakansi, taa man a wooko de a teke. Na meke u piisii anga lobi. Ya, i si kande u o go taki neen u seefi, i seefi sabi. Na a libi de ape. Ma kon piisii makandii, meke ala sama daai go neen osu baka anga nen fu Gadu. Nownow a so u o meke moiti go teke den arbitre fu den taigi u moo faawe san den e wakiti fu den pe. Nownow a so u de anga wan fu den baala fu di u sabi, ki Verda, capitaine, dati wani taki nownow a so, san u e denki, den man seefi o taigi u, i si taki den man teke arbitre, sama di sabi a wooko fu kon boo den pe. Na taki taa leisi den man di be e boo á be sabi, ma san u fusutan, a dati e pasa. I sa taigi u go moo faawe san o pasa a Maripasoula yali ya? A tapu den sama fu Winutu Media. Association seefi, justement di orga a tournoi fu Sutu, den man beli u, den man taki bon, den wani wantu arbitre di formé, justement di sabi den lois de jeu fu kon na a tournoi, bika a tournoi fu den man e teke ampleur. Taa yali wantu polémique be de, i seefi be de ya, u be e si den vidéo, donc u e suku fu tyai wan bonus gi den man. Donc u prêter à jour taki bon, u o go yeepi den man, c'est ça, na bénévole, u e yeepi den man a tournoi fu Maripasoula, a de wan honneur gi wi tu. U be du a Grand Santi kaba, a be wan moi sani, da u suku fu réitérer a événement na Maripasoula. En nownow a so, di u kon, u kon taki u yee den team, 16 team de, u e si taki u o poi du a wooko bun na a fasi fu den sama mu fii piisii, bika u si taki a ná wan kowownu sani fu du. En san u e wakiti fu den joueurs seefi? En tout cas, fosi pisi, c'est que, bon, c'est vrai que team moo lai, bika, bon, a taa yali den man taki moins de team be de, ma nownow ya team moo lai. Ma normalement u formé fu justement fu arbitrer den sowtu match na ape. Donc u man ya, franchement, u man ya de kaba kaba, prêt physiquement, mentalement, u de a den match kaba. San bun, c'est que u abi wantu arbitres locaux seefi di de ya, di o participer anga wi tu. Da ce soir seefi u e poti formation en place, u be poti formation en place gi den man, fu den man seefi mu sabi den wet, justement, par rapport na den lois de jeu, enke fa mi be taigi. Da a wan bun sani. En tout cas, u e tan fu den équipe fu a fair play. A lesipeki fu justement association, a événement anga public, a lesipeki gi den arbitre, anga a lesipeki fu den seefi. En tout cas, mi espérer taki a o de wan moi tournoi gi Maripasoula, wan événement, den tournoi, mi lobi den. Tournoi, a de a proximité anga justement a population, a wan moi sani, donc mi espérer taki ala sani o waka bun. Omen minute wan match o go e durer? Ok, pour des phases de poule kaba, une phase de poule, c'est 2 fois 15, 2 fois 15 minutes. Te u abaa justement quart de finale, c'est 2 fois 30, non, 30, 2 fois 20. Et des matchs de finale, je crois que c'est 2 fois 40, mais je dois revoir. Mu luku a sani baka moo fini, bika justement, mu luku a règlement fu adapter seefi par rapport anga a ten, bika enke fa mi taigi, équipe moo lai, donc u o luku anga san association poti en place. Ok, mi baala, gaantangi fi i.